Допризывниккез лӧсьӧтчӧны армияын служба кежӧ. Нія чулӧтісӧ КамАЗзэз вылын марш-бросок. Кыдз быдӧс чулаліс, видзӧтіс миян съёмочнӧй группа. Кадыс луншӧр. Неылын Купрос посадсянь, ыб вылын, велӧтчан тышкасьӧммез, колонна вылӧ уськӧтчисӧ террористтэз. Талун КамАЗ да Урал нима ыджыт машинаэз дорйӧны автошколаись велӧтчиссез. Велӧтчӧммес чулӧтчӧны обороналӧн министерство отсӧт дырни. Талун том морттэз мунӧны военнӧй лӧсьӧтчӧмлӧн медодзза курс пырйӧт. Татчӧ нійӧ ыстісӧ военкоматсянь. Эна курссэз бӧрын зонкаэс пондасӧ армияын служба коста уджавны сэтшӧм жӧ техника вылын. Денислӧ 19 год. Неважын сія, кыдз и эшӧ 16 том зонка, велӧтчис B да C категорияэзлӧн водительскӧй праваэз вылӧ. Ну, во-первых, это интересно, как бы практика есть, ездишь там, осваиваешь все это. А быдӧс пондӧтчис одз асылӧн ДОСААФ-лӧн площадка вылын. Велӧтчан программа рамкаэз пырйӧт обороналӧн министерстволӧн квать машина вылын том йӧз индӧтчисӧ 100 километрася туйӧ. Быд машинаын инструктор да кык велӧтчись. Старт сетӧм. Том морттэзлӧн киэзын ыджыт вына полноприводнӧй машинаэз. Привалӧдз курсанттэз туй коста мунасӧ велӧтчан осмотррез пырйӧт, гоняйтасӧ противогаззэзӧн, а сідзжӧ мунасӧ умӧль туйтӧм местаэз вылӧт. С Кудымкара приехали сюда до Купроса по старой дороге. Обратно будем двигаться по асфальту, по асфальту в сторону снова Кудымкара. То есть 50 вперёд, 50 обратно. 100 километров, 100-километровый марш. Сувтчисӧ дзир сы бӧрын, кыдз гӧнитісӧ 3 час дырна. Но и эстӧн шоччисьны некӧр. Эд колӧ кыскыны сибдӧм КамАЗ, а сідзжӧ участвуйтны и медодзза медицинскӧй отсӧт сьӧрті мастер-классын. Сегодня, значит, как раз курсанты, значит, участвуют в движении в составе колонны, то есть отрабатывают соответствующие упражнения, соответствующие сигналы. Но а одзлань велӧтчӧм, ситуация, кӧр уськӧтчасӧ террористтэз, а сы бӧрын павжун, шоччисьӧм и гортланьӧ туй. Эта вылын велӧтчан программа помасьӧ. Но а Денис пондас лӧсьӧтчыны, медбы бура сетны водительскӧй праваэз сьӧрті экзамен, а сы бӧрын армияын служитӧм, кытӧн сія пондас ветлыны сэтшӧм жӧ крупногабаритнӧй машинаэз вылын. Людмила Долдина, Дмитрий Буланов, Егор Кудымов, «Вести», Кудымкар.